Pastor thu mal lai ka rel ding i, Laimi pawl hi pastor kan ti vetein kan ṭihzah kan upat. Kan kawhhran i pastor tengteng an si lo khalle kan pastor pa tiah upatnak kan pek thiam. Kanmah le denomination, tahṭhimnak ah AG, Baptist, Lutheran, Methodist, Presbyterian kan si khalah pastor an si, Pathian hna tuantu ti kan theih ahcun upat kan ṭihzah i dinhmun ṭha kan pek mai. Himi hi kan Khristian sinak ah a mawi zetmi le duh a nung zetmi a si i, tuni cu pastor pawl i sunlawihnak upatnak kha rel ka tum lo i, cunak sawngin pastor pawl hna nan tuannak ah hin nan hlawhtling maw, ziang ti vek nan si tite kha nanmah le a dinhmun zohkir sal ding kha ka lo duhsak ruangah a si i, caan tampi pastor pawl hi, thusimtu nan tam nan si tikah, kawhhran ah siseh, pawlkom dangdang khal ah siseh, a mai ah to in hruaitu leader lam hi nan si ṭheu tikah, rekkhat pastor cu ruahnak ṭhaṭha lak paih zet an um i, rekkhat pastor lala cun zianghman poisa lo i um men an um i, rekkhat cun lak duh lo lawlaw khal an um. Okay, cumi pawl kha nan duh duh lo e ti relsiat mawhthluknak sawn si loin kha kan dinhmun te zohthiam ning kha thupi tiah langter ka duhmi si i, a bikin ram thumnak i a thleng zo pastor hna tuantu pawl hrangah hin a bikin sim ka duh i, kan umnak kawhhran cio ah kawhhran tum an si lo tikah hin kawhhran i sumpai khopkham tein an rak cawm, an rak zohkhen thiam lo tikah, cet zungah hna tuan in nan um cio ve, innsungsang cawmdawl, fale cawmdawlnak ah hin. Cutin member pawl vekin a lengah hna nan tuan ve tikah, caan tampi kha nanmah hi pastor nan si ti lam kha nan ngilh phah ṭheu i, innsungsang i ṭulsammi kha thupi bik ah nan ret ci i, sumpai le hna tuan ngah ding lawng kha thupi tak ah nan ruat ci i, hi kawhhran hi thlarau lam ah ṭhansoter ding hi ka si ti kha kan thei ko nain kha, cu theihmi kha thupi ah ret thiam nawn loin kha, cuti daithlang vivo kha tampi kan um. Ti pastor pawl nanmah le nan burkhawm nan tonkhawm tikah hin cun, tatpungte ta nan zaihkhawm i upat ta nan um zet i, hmun dang kawhhran dang ah thu nan sim tik khalah hin a ṭha emem nain, nan local church ah khan kha ṭha tak i nan rak ngaihsak, nan rak cawmdawl thiam nawn lo. Poi nan ti nawn lo i, nan innsungsang ei le in hawlnak kha tuktuk nan ret tikah member pawl kha an vuiram. Asilole kawhhran kha a thlekderh vivo i thlarau lam dan ah siseh, taksa mi pawlkom dan ah siseh, daithlang vivo a umnak kha a bik hi hruaitu kan timi pastor pawl hi a tlangpi in a si deuh co. Pakhat lamah kawhhran nih nan sum nan man ṭulmi peisa khopkham tein pek thiam lomi khal hi a mawhnak zawn cu tampi um ko nain, asinain nannih cu kawhhran i Pathian hna tuantu nan si lam kha nan ngilh lo hi a ṭha. Member pawl cu hna an tuan ve, innsungsang an kilkhawl i an bang. Kawhhran upa an si khalah kawhhran an rak zohkhen thiam lo caan tampi um ding. Cumi kha cu tahṭhim ding hi nan si rimrim lo, pastor. Nannih khal kawhhran upa nan si ve, ziangah nan tuah lo ti ding kha a si rimrim lo. A ruang cu annih cu kawhhran upa an si. Kawhhran upa a thupi lo ka tinak si rimrim loin, pastor cu kei hi Pathian i kawhmi ka si tiah hi kawhhran kilkhawltu ding i apmi le tio pawlkom pakhatkhat i nemhngetmi nan si lam kha nan ngilh phah ṭheu i, nan bang tikah caancaan le innsungsang rem awk lonak buainak te ruang khal a si men thei ko nain, a ziangziang si khalle kha pastor cu nan kawhhran kha a pakhatnak ah ret hrimhrim uh. Hna tuan a thupi maw? A thupi tuk e. Innsungsang kilkhawlnak a thupi maw? A thupi zet, pakhatnak a si ve thotho. Asinain a pahnihnak khal kha kawhhran kha a si rimrim ti khan nan usapi, nan usa pek thiam i a thupi nasa. Pastor hi a USA ram ah hin full time i lak thei taktak, full time i kan lak man ah hlawhman hi full time vek i pek thiam lo kawhhran tampi an um. Ṭhimnak ah pastor hi kawhhran ah khan ṭha takin a leng hna tuan phah ko ding. Tuan khi tengteng tinak sawn si loin khan a ṭul ruangah cucing khalin kawhhran kha ngaihsak em in nan tikcu nan caan pekin tuan nik uh. Nan hlawh a sam cuang ning ka zum rimrim lo. Nan member, Kawhhran sungih member zapi nih theihthiam in an rak zohkhen thiam ding cu si lo nain, Kawhhran sungih member rekkhat pawl nih ṭha emem in an rak zohkhen theithiam ding ti ka rak ruat. Ṭhimnak ah Kawhhran sungah thlacam vak in maw, vehvai in maw program pakhat khat tuah ringring cangvaipi nih ko. Cumi pawl nih laksawng tete maw, laksawng ngah duh ruangih cangvaih cu si lo nain Pathian duh ruangih le Kawhhran thlarau lam pitlin duh ruangih ke nan kar, hna nan ṭuan phawt ahcun cuih kan ṭulmi sumpai neih le sia, ei le in hrang kha a dung ihsin a thlun leh mai. Nan thei ciami si ko himi pawl kha, asinain lettuih cia ih a mang thiam lomi pastor tampi um. Ṭhele, pakhat tein a thupi em ti ka rak ruahmi cu 2025 a si vekin tu kumpi kum khat sungah te ziangmi zat hi hlawhtlinnak na rak thlenpi Kawhhran hrangah? Kawhhran hrangah kum thok ih tumtahnak na neihmi pawl kha ziangzat tiang na rak ṭheh suak? Maw, tumtahnak um lopi ih a cangcang feh rero men pastor ha si pang. A ra dingmi 2026 hrangah te tumtahnak, Kawhhran thlarau lamah pitlinnak, thinlung taksa hrangah timtuah tumtahnak hi na nei maw, nan nei maw, pastor pawl? Ruat a ṭul. Culo ih mipi pawl vek ih general meeting ih a ummi mungah kha ṭuan rero cuvek tiang fang kha a si le kha pakhat lamah tlasamnak tampi a rak um thei. General meeting ih tuah tlangmi kha a ṭha lo tinak si rimrim loin pastor cun amah bulpak khalin hi Kawhhran hrangah ziangtin hna ka ṭuan ding, hi Kawhhran program leng khalin ziangtin hi Kawhhran cu ka cangvai ding ti ruahnak khi a um tengteng a ṭul. Cucu pastor pitling le a hlawhtling taktak pawl ih thinlung put a si rimrim ṭul. Cuti si lo ih a mingfang, a menmen ih Bible tlawng kai ve ruang men ih pastor ṭuantu cun ṭuantermi lawng kha tawan ci ko an ṭuan ding ih hlawhtling tling lo kha ziangah an rel lo ding, kum cem tikah himi pawl hna ka ṭuan ti tiang lawng kha an report tuah ding ih ṭheh si mai. Himi tu ka ṭongmi hi pastor soisel le nan tling lo, tlamtling tling lo tahnak sawn si loin kha kan hnaṭuan dingmi, hnaṭuan dingmi zat le Pathian thutak in ke nan kar maw ti te kha mah le ruat kir salnak ding kha ka rak rel duhmi si ih USA ram sung khalah hmun tawkfang hi rualpi tete ka rak nei ve ih, kan Kawhhran cio ih kan pastor pawl kan hmuh dan siseh, nan hnaṭuan dan an relmi tete ngai tikah hin pakhat lamah aw si ngai si, hiti dawh te tah hin a ṭuan thei dingmi si ko nain ti ding tampi an um. Himi tu ka simmi hi pastor nan bulpak ka soiselnak, nan innsungsang ka mawhphurhnak si loin kha Pathian hnaṭuantu nan sinak dinhmun pakhat in kha. Hitin ka ti tikah Kawhhran upa rekkhat pawl khal ih an ṭha ṭheh tinak tu si rimrim lo, theihthiam lomi tampi an nei ve cu kan thei ko. Curuangah pastor pawl a ralring tein, taimak tein Kawhhran hrangah hin hna ṭuan ko uh. 2026 hrang khalah tumtahnak sang zet le ṭhatak hi nei cio uh, ṭuan suak thei ding khan tum cio uh. Netabik ah pastor tampi hi zir peh lo, hliakhlai le zingzawi peh lo ih pastor ṭuan menmen tampi an um. Himi hi Kawhhran hrangah tluksiatnak hi a si rimrim. Kawhhran hrangah ṭhanso lonak ih dawnkhamtu an si rimrim. Pastor pakhat si ih Bible siar ringring thiam lo, thlacam thiam lo, thlacam thiam lo ka ti tikah thlacam daithlang, Bible siar daithlang, caan khat caan hnih daithlang cu a minung sinak ah a si thei. Daithlang ringring kum tluan ih thusim ding caan te lawngah Bible siar pastor tampi kan um. Himi hi ningzakza taktak si. A poi em, hivek pawl um lo dingin kan Kawhhran le cio kha thungai tlak tein hnaṭuan ding hi pastor pawl nan ṭuanvo a si vekin ṭuan ko uh ti te kha, member zapi ai-aw in a pitling ringring le a ṭhangso ringring khal pastor tampi an um ko. Okay, Khrih siseh, lungawi.